پاسپورٹ جس نے اپر ویزا لگا راشد صاحب۔ ویزا لگی گیا؟ ویزا لگی گیا۔ مذاق کرنے ہو یا؟ نہ نہ، سچی بانا، ویزا لگی گیا راشد صاحب۔ مالک چھوڑو ہو سا۔ نہ، قسم ہے، ویزا لگی گیا۔ اتنا ارجنٹ کس آئی گیا ویزا کہ یقین نہیں آئی گیا؟ بس راشد صاحب، جنہاں نے پلے آنے سچ ہونا نا، سہرا ہونا ہونا۔ تساں نے چینل نے وساطت نال ایک اور میں راشد صاحب اعلان کری شوڑاں، ایک اور آئی رہیا جناب عالی سونگ۔ میں بھی پٹولا نہ گیا نا، زیادہ وائرل ہو گیا۔ جی ماہڑے دوستو، السلام علیکم۔ کہنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے او یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ فیر حاضر ہے جی ایک نئی ویڈیو کھنی تے۔ تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او اک چھتری نے نیچے موجود ہاں۔ چھتری جیہڑی ہے جی، او وی بلو ہے، ٹوپی وی بلو ہے، تے چادر جیہڑی اپر پلیٹی ہوئی جی، او وی بلو ہے۔ یعنی کہ اج سارا جیہڑا ہے نا جی، او بلو بلو ہویا۔ تے اس ویلے اگر تساں تکو موسم، تے موسم جیہڑا ہے نا جی، او تے سہانا ہویا، بارش لگی ہوئی ہے ہلکی ہلکی۔ تے اس بارشاں نے موسم وچ وی اساں وی نکلی آئے آں باہر۔ اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی، او اپنے شہر، اپنے بازار خادم آباد ہی موجود ہاں۔ اتھے تساں تکو بارشاں نی صورت حال۔ روڈ تے ٹھیک ہے، تے باقی ادھر تساں تکو، تے تساں اتھے نظر اچھنی ہوسی بن بنتی۔ تے پہاڑی او تساں تکو، تے تساں اتھے کھوتیاں تے گئیاں نظر آئی رہیاں، او وی بارشاں سوں بچنے واسطے جان شان نیچے اپنے آپ کی بچائی رہیاں۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ، الحمدللہ۔ کدھر گئے سو؟ اے کوئی موبائل خراب سی، ٹھیک کرایا۔ ٹھیک رہی اندر؟ ہاں، بالکل۔ ٹھیک ہوئی گیا؟ انشاءاللہ۔ تے موسم نی سناؤ۔ موسم اچھا ہے، اللہ پاک کی بڑی مہربانی ہوئی ذرا۔ انجوائے کری رہے ہو؟ عوام واسطے بھی صحیح ہے، سردی تے ہوسی، موسم چینج ہی ہوئی ہے ہن۔ ذرا گرمی ختم ہوئی گیا۔ بیماریاں سوں بہتر ہوئی گئی۔ صحیح ہوئی گیا جی۔ اچھا۔ ٹھیک ہے جی، اے بھاپا ساں تکو، اے گئے سن فون شون ٹھیک کروانے واسطے۔ جیہڑا ماہڑا ٹور ہے نا جی، او ہے بلتھی والی سائیڈ۔ روڈ بڑی خراب ہے، چھتری تے میں کھنی تے آیا ہاں، تے موٹر سائیکل وی میں کھنی تے آئی گیا۔ تے جانا اپنے بھاپے نے گھر۔ تساں انہاں نی ویڈیو تکی رہی ہوسی کہ اتھا تساں پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ انہاں نا ہوئی گیا جی ویزا۔ ہن انہاں نے میں گھر جاساں، فوناں پر رابطہ گیا ہویا تے او آخنے سن میں کرے جانا آ۔ ہن او بھائی کدھر جاسن، او ذرا انہاں کول جاساں تے پتہ لگسی ہے۔ تے جلدی جلدی انہاں نے گھر پہنچساں۔ مٹھائی وغیرہ آننی سی، اس واسطے اساں جانا پینا سی ڈڈیال۔ صبح نا ٹائم ہے تے تساں پتہ ہی ہے بارش وی لگی بڑی طوفانی۔ تے موٹر سائیکل پر جاؤ تے تساں پتہ ہے فیر صورت حال کہہ ہو جانی۔ تے فیر میں آئی گیا اپنے خادم آباد بازار۔ میں آخیا چلو اتھا جیہڑی چیز موجود ہے، اوہ اساں کھنی جلے۔ مٹھائی وغیرہ تاں نہیں کھلا بن گئی ہے، تے باقی چلو سسٹم جیہڑا ہے جی او اساں کرنے آں۔ خیر، اساں اگے آئی گئے جی بازارے، اساں چیزاں چیزاں لوڑیاں، کوئی چیز ایسی لبھی کونی کہ انہاں نے گھر کھڑاں مٹھے وچ۔ ذرا بارش ہی لگی، اگر کھڑی ہے تے تاں وی او گھلی جاسی ہے۔ فیر اساں کی اتھا اک فروٹاں نی دکان نظر آئی ہے، تے اساں آخیا کیاں نا اتھوں کوئی فروٹ ہی کھنی جلنے آں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خان صاحب، کیا نام ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ ولی خان۔ ولی خان۔ تے کیسا کم جائی رہیا؟ شکر ہے، گزارا ہو رہا ہے اس ٹائم۔ بارش ہے نا تھوڑا سا۔ ساڑی دکان جیہڑی ہے نا، بازار اس سینٹر چ ہے۔ آہو۔ تے ذرا عوام اگوں پچھوں اچھنی ہوسی ہے۔ کیا پتہ، بس آئی جاسی نا، کوئی نصیب والے آ تے آئی جاسی۔ صبح نی کئی عوام آئی ہے کونی؟ آئی گیا، تھوڑا زیادہ گزارا ہوئی گیا۔ گزارا ہوئی گیا؟ ہاں۔ تے اساں کی دیو نا سوہنا جیا سیب کلو اک بائی شوڑو۔ تے اس ویلے تساں تکو سیب جیہڑے ہیں جی او تازہ تازہ آئے، صبح نے ٹائم جیہڑی ہونی نا ورائٹی او تازہ ہونی ہے، شام نے ٹائم جیہڑا ہے جی تھوڑا فیر کم جیہڑا ہے جی او خراب ہونا شروع ہو جانا۔ خان صاحب فروٹ شروٹ پہ گئے، ماشاءاللہ تساں تکو فروٹ، اے جیہڑا فروٹ ہے نا جی او ریڈ سیب ہے۔ اے کیہڑا سیب ہے خان صاحب؟ پہلا کلو ہے، یہ وہ گاجا ہے۔ گاجا ہے۔ کہہ ریٹ نے چلی رہے؟ یہ 300 روپے کلو، وہ 250 روپے کلو۔ ٹھیک ہوئی گیا، کلو ہوئی گیا۔ میں کیلا درجن بائی شوڑو، ماشاءاللہ کیلا تساں تکو جی، او وی صاف ستھرا درجن۔ ہن کیلا بوانے آں خان صاحب۔ ہن تولی تے کونی دینے ہو کیلا؟ کہہ وجہ خان صاحب؟ باقی تولی تے دینے، تساں گنی تے دینے ہو۔ اے خان صاحب نے بایا جی کیلا۔ تے باقی تساں بازار نی صورت حال تکو، لوک تے چھتریاں شتریاں کھنی تے جائی رہے جی۔ باقی اے تساں تکو لوک تے اپنے چوارے شوارے بنائی رہے، ٹکاں شکاں جائی رہی ہیں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بارش ہن تھوڑی مٹھی ہوئی ہے، عوام ہن نکلی رہی ہے باہر، اپنے کم کاج جیہڑے ہیں جی او کری رہی ہے۔ اس ویلے ساڑا سفر بلتھی نی طرف جاری ہے جی۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں، او بلتھی روڈ پر موجود ہاں۔ روڈ نی تساں صورت حال چیک کرو، انہاں بارشاں نے موسم وچ اتھے صورت حال کہہ ہو جانی۔ ظاہر ہے جے روڈ کونی بنتی ہے، روڈ جیہڑی ہے جی او تے کچی ہے، مٹی شٹی پئی ہوئی ہے۔ تے اے جیہڑی روڈ ہے نا جی توڑو توڑ اسے طرح ہی ہے۔ تے باقی ماہڑی مرضی ہے ہن میں اتھوں تھوڑا شارٹ کراں تے جیہڑی روڈ ہے نا پکی اتھوں جاں۔ ظاہر ہے اس واسطے مگی جانا پیسی ہے جی او گرائیں وچوں جانا پیسی ہے۔ اس ویلے میں آئی گیا جی بلتھی گرائیں چ، تساں تکو روڈ جیہڑی ہے نا جی او تے صاف ستھری ہے۔ باقی تساں گھر چیک کرو، اتھے جے گھر جیہڑے ہیں جی او سارے یو کے آلیاں نے گھر ہے۔ میں ہن اتھوں پیساں اسے روڈا پر جاساں، او اگے بھاپے ادریس نا گھر ہے جی، او ادھر پچھے ہے۔ جلدی جلدی اتھا پہنچے آں تے بارشیں تے میں سجی ہی گھلی گیا آں۔ فائنلی اس ویلے میں بلتھی بھاپے ادریس نے گھر پہنچی آیا جی۔ او پار انہاں نا گھر ہے، اے دا گیٹ ہے۔ پہلے چیک وی کری کھناں وہ گھر ہی ہے یا نکلی گئے۔ انہاں نے گھر جاں تے پتہ لگا، او تے نکلی گئے، جتھا انہاں جانا سی اتھا تے پہنچی گئے۔ اے دکھو انہاں نی گڈی کھلتی ہے جی۔ تے باقی جیہڑیاں کاراں ہیں او بھی اتھے ہی ہیں، اس کا مطلب ہے کہ بھاپا ادریس جیہڑے ہیں جی او اتھے ہی ہے۔ اجا گئے کوئی نہیں، باقی ہن جلنے آں گیٹا شیٹا اپر، گیٹ کرنے آں، چیک کرنے آں واقعی جاگنے یا اجا ستے ہوئے۔ ادریس صاحب ہوراں نے گھر آئی گئے جی، اے دا گیٹ ہے، اساں جلنے آں اندر۔ اوئے ہوئے، اے تے ستے ہوئے پتہ نہیں کدوں نے سارا کچھ بیچی تے، ماہڑے خیال انہاں ویزا ہویا نا تے اے ستے ہوئے جاگی نہیں رہے۔ ماہڑے خیال راتی جیہڑے ستے نا او لیٹ ستے، خوشی وچ۔ اے جاگے نے۔ السلام علیکم۔ اکھ کھلی ہے؟ وعلیکم السلام۔ پچھانتا نے؟ راشد صاحب، خوابا چ آئے ہو یا؟ نہ، حقیقت چ آں، ہتھ لائی چیک کرو۔ محسوس ہویا کوئی؟ خواب ہے یا حقیقت ہے؟ آواز آئی ہے، کچھ آواز آئی ہے۔ تساں آواز ہی نا پچھاننے ہسو۔ اور سناؤ؟ الحمدللہ، الحمدللہ۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ ساڑی راتی ویڈیو تکی سی تے میں آخیا جاں ملی اچھاں۔ تے آیا سی میسج تساں نا، جس لے نہیں ہے ویڈیو، تے کس نے کال وی کیتی سی، پتہ وی سنا۔ نہ، میسج کیتا سی میں۔ ہاں۔ کہہ وجہ؟ اکھ لیٹ کھلی ہے ہمیشہ نی طرح؟ نہ، میں رات ستا لیٹ سا نا، تے اس وجہ سے۔ خوشی وچ؟ 2 منٹ دیو، فیر گل کرنے آں کم از کم۔ جی، ہن منہ شوں تہوئی گیا ہے؟ نہ، منہ کونی دھوتا راشد صاحب، بس ویسے بہی گئے، گلاں کرنے کرنے میں فریش ہوئی گیا ہوں۔ گلاں گلاں چ فریش ہوئے؟ گلاں گلاں، کیونکہ میں منہ اس لے دھونا ہے جس لے میں ناشتہ کری رہیا تھا۔ مگی یاد آئی سی، میں بھائی ہوراں سی، میں تھوڑا جیا ٹائم دیو۔ لوک جب ناشتے سے پہلے منہ دھونے، تساں ناشتے سے بعد دھونے؟ نہ، نہ، ناشتہ کری تے فیر منہ ہتھ دھونا چاہینا۔ ہتھ دھوئی گی، ہتھ دھونا چاہینا، منہ جیہڑا نہیں ہے، وہ ناشتے سے بعد، بات جیہڑی ناشتے سے بعد۔ تے اے روٹین جیہڑی تساں نی ہے، چینج ہوسی ہے یا اسے طرح جاسی ہے؟ نہ، نہ، ہن تے چینج ہوسی ہے، ایہہ ختم ہوئی گیا ہن سسٹم۔ پچھلے دن تساں بانے سو میں بڑا جلدی اٹھنا ہاں، تے فیر بھی اج تساں جس لے اٹھے ہو، تے 10:30 بجے اٹھے ہو۔ ایہہ تساں ٹھالیا نا، تے کول میں جیہڑا کوئی بندہ مگی ٹھالے نا، تے فیر ظاہر کوئی کم شم ہووے، تے فیر تے میں اٹھی جانا ہے اسے ٹائم۔ ٹھیک ہوئی گیا، تے باقی اج مارے راتی تساں نیندر جے پئی نا، تھوڑی لیٹ پئی ہے۔ اج نیندر لیٹ، تقریباً میں ستا ہاں 4، 5 بجے ستا ہاں۔ کیا وجہ؟ او لیٹ گئے سے پاسپورٹ چا آنے واسطے، تے پھر ادھروں لیٹ ہوئی گیا۔ پاسپورٹ، کیا پاسپورٹ؟ پاسپورٹ جس نے پر ویزا لگا راشد صاحب۔ ویزا لگی گیا؟ ویزا لگی گیا۔ مذاق کرنا ہے یا؟ نہ، نہ، سچی بانا ہے، ویزا لگی گیا راشد صاحب۔ مالک چھوڑو ہو سر۔ نہ، قسم ہے ویزا لگی گیا۔ پاسپورٹ میں چیک کرساں تے پھر پتہ لگسی ہے۔ پاسپورٹ چیک کری گھنو، تساں نے ویڈیو کو نہیں چیک کیتی تساں؟ میں تے خالی میسج ہی بجھا سی تساں نا کہ ماڑا ویزا لگی گیا۔ نہ، میسج ہی تو ویڈیو بھی میں لائی ہوئی سی انٹرنیٹ پر، پتہ نہیں پہنچی کو نہیں یا تو لگی نہیں ہے پھر نیٹ پر، میں تو لائی۔ میں تساں نا سسٹم کرنا ہے نا۔ تے باقی ویزا لگی گیا، باقی کنفرم ہے؟ کنفرم۔ سٹیمپ لگی ہوئی ہے؟ 100%۔ تے بہت بہت مبارک نے۔ خیر مبارک۔ تے می ایہہ باہو، تساں جے ویزا لگا، اتنا اچانک کس لگا، جے کل تساں نی شادی ہوئی ہے۔ ہاں، بس سارے اس حیران پریشان نے، ہوئی کس طرح سکنا ہے۔ تے اوبویسلی ہن جیڑا سسٹم ہے نا، جلدی جلدی فاسٹ ٹریک سسٹم ہے۔ اک دیہاڑا جمع کراؤ تے ہفتے نے اندر جواب آئی جانا تساں نا۔ ہفتے نے اندر؟ ہفتے نے اندر۔ اگے تے 3 مہینے لگی جانے ہونے سن۔ نہ، نہ، ہن آپشن آئی گیا جلدی جلدی، بھی تاں نے جلدی جلدی جاؤ تساں۔ می لگنا تساں بھی ارجنٹ کرایا ہے۔ ارجنٹ، ارجنٹ، ارجنٹ۔ فاسٹ ٹریک او آخنے نا، فاسٹ ٹریک مطلب دستی دستی۔ ٹھیک، تے پاسپورٹ وغیرہ لبھی گیا سارا کچھ؟ لبھی گیا، پاسپورٹ لبھی گیا، جمع کرایا سی، تقریباً 2 ہفتے کی جمع کرایا سی، تے اج لبھی گیا۔ تے ہفتہ انہاں ٹائم گھندا ہے جواب دینے بارے، تے ہفتہ انہاں پاسپورٹ دینے بارے گھندا۔ ظاہر ہے ہن 2، 3 مہینے تے اتھے ہی ہو، شاپنگ وغیرہ کرسو ہے سارا کچھ۔ اجے تے ٹکٹ، پاسپورٹ چا آیا ہے کل ہی جے راتی۔ تے ہن اگے ظاہر ہے ڈیسائیڈ کرساں، کوئی میٹنگ شیٹنگ بیسی، کارنر میٹنگ بیسی، تے فیر ڈیسائیڈ ہوسی ہے کہ کدوں فلائٹ ٹکٹ کرائی ہے۔ ہن تے ٹکٹ ہوسی تے فیر اگے پتہ لگسی نا کدوں جاساں۔ کیا تساں ارادہ ہے، جلدی جاسو یا کوئی تھوڑا جا ٹھہرسو مہینہ ڈیڑھ اپنی فیملی کول؟ نہ، نہ، سمجھو ثاقب نی شادی کھاساں آں تے فیر انشاءاللہ اللہ خیر کرا جاساں آں۔ شادی کھائی تے جاسو ہے؟ شادی کھائی تے جاساں آں۔ اگے تساں باہنے سو میں کدھرے جائی رہیا ہاں، تے آنے سو شادی میں بھی اٹینڈ نہ کرانا۔ ملتان جانا سی، ہن ظاہر ہے کیا ناں ہے کہ او کافی زیادہ ہے، نانکا گراں ہے ماڑا، تے شادی پر تقریباً 40، 50 بندے آئے سن اتھوں، تے ہن ظاہر ہے انہاں کی ملنا تے لازمی ہے جانے جانے، تے پھر اس وجہ سے ماڑی مرضی سی ثاقب نی شادی سے پہلے ملتان ہوئی اچھاں، جی۔ تے فیر انشاءاللہ ثاقب نی شادی پر بھی پہنچساں۔ تے ملتان ظاہر ہے پھر بندہ جانا تے دو چار دیہاڑے جیڑا ہے رہی تے اچھنا ہے۔ نہ، نہ، 2 دیہاڑے، 2 دیہاڑے۔ دیہاڑ تے کتنے مہینے لگی جاسی اچھن جان؟ نہ۔ 2 دیہاڑے بھی لگی جانے؟ نہ، نہ۔ 18 گھنٹے مہینے لگنے؟ نہ، 8 گھنٹے لگنے۔ اچھا، او موٹر وے بنی گئی نا، ہن 8 گھنٹے لگنے۔ ٹھیک ہے جی۔ باقی ثاقب نی شادی جیڑا ہے، میں سنیا ہے کہ رحیم بھائی بھی آئی رہے۔ رحیم، کو پتہ لگا ہے؟ رابطہ کون ماحول ہے؟ تے پتہ لگا ہے کہ آئی رہے، واقعی آئی رہے۔ ملاقات ہوسی اتھے ہی آ؟ ملاقات تے انشاءاللہ ظاہر ہوسی نا جی، ملاقات تو ہونی رہنی، ملاقات تو ساریاں نال ہونی ہے۔ باقی می ایہہ باہو، ویسے یقین تو کو نہیں کہ تساں ویزا آئی گیا، اتنا ارجنٹ کس آئی گیا ویزا، کہ یقین نہیں آئی گیا۔ بس راشد صاحب، جنہاں نے پلے سچ ہونا نا، سارا ہونا ہونا۔ ٹھیک ہے۔ تے اتنا مشکل سسٹم کو نہیں ہے جتنا لوکاں بنایا۔ میں آپ پہلے یہ سوچنا سا کہ مشکل ہے، مشکل ہے، لیکن کوئی نہیں، اتنا مشکل کوئی نہیں۔ دستی دستی ہر چیز، اج کل انٹرنیٹ نا دور ہے، فاسٹ، جلدی تساں اپلوڈ کرو ساریاں چیزاں، اگر تساں کول پوریاں ہیں تے دستی او چا دینے، او تے نہیں روکنے چاہیے۔ اگے سسٹم ہونا سی کہ مطلب اساں کاغذ وغیرہ بنانے، اسی تقریباً مہینہ دو لگی جانے سن۔ اس تو بعد ہونا سی کہ اساں پھر ٹیسٹ دیاں، اس واسطے پہلے اساں بک کرانے کالج، 2 مہینے ادھر لگی جانے۔ انہاں نے ویسے، انہاں کول کون جانا انگلش سکھنے واسطے؟ میں جیہڑا نی ہے، اپنا جیہڑا انگلش ٹیسٹ ہے نا، اک دن میں اپوائنٹمنٹ گھندی ہے تے 2 دیہاڑے بعد می اپوائنٹمنٹ لبھی ہے کہ تساں نا ٹیسٹ ہے پیپر۔ تے رات گیا ہاں، فیر میں اتھے اپوائنٹمنٹ دسیا اپنا، او ٹیسٹ ہے، انہاں بلایا اندر تے کوسچن آنسر کیتے تے دستی باہر۔ وہ بیسک پچھنے کہ ہاؤ آر یو، کیا کرنے ہو اپنی لائف نے متعلق، کتھے رہنے ہو، کیا۔ یس نو ہی ہے۔ یس نو بھی نہیں، مطلب بیسک بیسک، کیا کھانے ہو، کیا پینے ہو، گھرے کیا کرنے ہو۔ مطلب جے سکول بندہ گیا ہو، ایزیلی کری کنا ہے۔ کری کنا، دستی، تے اس کی جانے نی ضرورت ہی کوئی نہیں۔ میں یقین کرو اک دیہاڑا بھی نہ گیا انہاں کول۔ اپنے تھرو سارا آن لائن کیتا، ہر چیز آن لائن کری۔ پیپر ورک جیہڑا ہے سی، اس نا مطلب ہے کہ وہ شادی ویلے تیار سی اساں۔ ہاں، تقریباً آخی سکنے ہو، ظاہر ہے۔ ذرا اتنا نہ، نہ، نال باہر بھی یار، مطلب کہ مکس لگا رہا سسٹم جیہڑا نی ہے، شادی سے بعد بھی تقریباً تیار سے نا سارے شادی سے بعد۔ تے باقی ہن ذرا تساں انگلینڈ وغیرہ جائی رہے ہو، کچھ دیہاڑیاں تک جاسو ہے۔ انشاءاللہ۔ باقی جیہڑے ساڑے دوست حضرات ہے، ساریاں ملی تے جاسو ہے، کیا کرسو ہے سسٹم؟ نہ، ساریاں کی ملساں، ساریاں کی انشاءاللہ اللہ خیر کرے ملساں آں۔ تے ساریاں نی دعوت بھی کرساں آں۔ ساریاں ماڑی شادی اتنی وائرل کیتی، اتنے خوش ہوئے ماڑی شادی پر اچھی، ساریاں ویڈیو وغیرہ بنائی، تو ہن میں انہاں کی ملی تے نہ جائیں تے زیادتی ہے نا۔ اس وجہ سے تو اتنا ٹائم گھندا نا، جے ٹکٹ نہیں کرایا۔ ویسے تساں کی پارٹی دینی چاہیے، جس وقار پردیسی دتی ہے، اپنے گھر ساریاں انوائٹ کرو ہے۔ کافی عوام کی تساں شکایتاں بھی ہیں کہ تساں پارٹیاں نہیں دتیاں۔ نہیں، اس نا مطلب تساں کیا پارٹی سارا کچھ کور کری ہونا۔ سونے میں بھی آنا، سارا کچھ اسی آئی جاسی، تساں جانے نی خوشی چ بھی۔ اس تو بعد ویزے نا بھی، اور یو کے دا پٹولا تساں آخیا سی پارٹی دیساں۔ اس تو بعد شادی نی، اک دو کی پارٹی سی، ساریاں مس ہوئیاں۔ 50K نی پارٹی سی ہے۔ پتہ نہیں 50K کیہڑی سی یا نہیں، می ہن یاد نہیں۔ پارٹیاں بڑیاں، پارٹیاں بہت سیاں، انشاءاللہ کراساں، کراساں، ضرور کراساں پارٹی۔ جانے سے پہلے انشاءاللہ ساریاں اکٹھیاں کرساں۔ تے تساں نے چینل نی وساطت نال اک ہور میں راشد صاحب اعلان کری اوڑا، اک ہور آئی رہیا جناب عالی سونگ۔ تے اس نے کہ بیسیکلی او پردیسیاں نا سونگ آ، جانے نا سونگ آ۔ تے اس نے وچ میں اپنے سارے دوستاں نا ذکر کیتا، فیملی نا ذکر کیتا، سارا کچھ۔ تے ماڑی خواہش ہے کہ جانے جانے انشاءاللہ سونگ وچ جیہڑا نی، جیہڑے جیہڑے ماڑے دوست اچھنے، ساریاں کی میں باساں انہاں وچ، ساریاں کی۔ کون گانا؟ مطلب کہ اس نے وچ فقرہ ہے نا اس طریقے نا کہ تساں نے دوست احباب جیہڑے نے، تساں نے دوست اچھنے، تساں کی ویلکم کرنے واسطے، آخری ویلکم کرنے واسطے سارا۔ اس کلپ وچ جیہڑا نی ہے، تے انشاءاللہ ماڑی خواہش ہے جیہڑے سارے ماڑے دوست ہیں نا، جنے جنے ہیں پکے، انہاں ساریاں کی بلاساں، انہاں کی ساریاں کی اس نے وچ ایڈ کرساں۔ اس سانگ وچ ساریاں کی بیسیکلی میں ایڈ کرساں، اپنی جیہڑی میموری ہے نا، اوہ کھڑساں ساری نال۔ مین کہ اوہ سانگ اتھے ریلیز ہوسی یا فیر یو کے جئی تے؟ نہ، نہ، اتھے، اتھے ریلیز ہوسی ہے۔ اوہ تساں کلے ہی ہوسو یا ساڑے پھاپا ہور وی ہوسن، حنیف بھائی وی؟ بیسیکلی حنیف بھائی ہے نا، ماڑا تو انہاں نال ہی ہونا، کنٹریکٹ تو انہاں نال ہی ہے، حنیف بھائی نال ہی ہے۔ تاں کنٹریکٹ مطلب کتھا تک؟ سانگ وی، بول سنے وغیرہ جیہڑے ہے اوہ لکھے یا؟ بول لکھے ہونا راجہ صاحب، بول وی آئی گئے، بول سارا کچھ آئی گیا، تیار ہے، بس ویڈیو بنانی ہن صرف۔ مین کہ سارا اس ہے، مکمل ہے؟ مکمل ہے، مکمل ہے۔ ویڈیو رہنی ہے۔ ویڈیو شوٹ کرنی ہے صرف۔ تو باقی اپنے تکنے والے کی تساں کیا آخسو؟ تھینک یو سو مچ جی، جنہاں جنہاں لوکاں پیار محبت دتا، خاص طور پر راشد صاحب تساں نا۔ راشد صاحب ہوراں ماڑا اس ٹائم ساتھ دتا جس ٹائم جیہڑا نی ماڑے کو بولنا نہیں اچھنا سی۔ نہ کر سکے تے اس ٹائم الحمدللہ راشد صاحب ماڑے نال نال رہی، اک دوئے نال ساتھ دئی اساں ماشاءاللہ اتنا بڑا پلیٹ فارم جیہڑا نی ہے بنایا جی۔ اج مقام پر میں آخنا ہے کہ راشد صاحب ہوراں نا اتنا بہت بڑا ہتھ ہے، بہت بڑا۔ میں کہنا اوہ وقت صحیح سی جس اساں جانے ہونے ساں موٹر سائیکل، چادراں پلیٹی دے۔ نہیں، نہیں، میں بانا ہونا ہے، گڈی آئی کی ہے نا، تو وہ پر چیز نہیں، مزہ کوئی نی وہ آتا۔ چیز نہیں رہنی، وہ چیز نہیں رہنی۔ نیچرلی بندے نے اندر وہ آئی جانی ہے، میں جی آئی جانی ہے۔ آنا بندہ نے میں اتھے کیاں بنا، اتھے کیاں کھلاں، اتھے کیاں کھلاں۔ موٹر سائیکل ہونا سی نا، جتھے مرضی ہوئے کھلی جانے ہونے سے۔ کھلی جانے سے اسی، پار جانا سی، گڈی کنے پار ہوئی جانا سی نا۔ لوکاں نا ملی وی کنے ہونے سے، تے ایہہ اوہ، تے بعد گڈی آئی جا نا، پھر بندے نے اندر وہ چیز نہیں رہنی۔ اک وار اساں گئے آں تقریباً اوہ انیس روٹا۔ ہاں، انیس روٹا۔ اتھوں گئے آں والے 3 بجے۔ تے اتھے گرمی سی، اتھے پتہ چلا سردی۔ تریا مہینہ سی یار، ادھ گزری سی۔ اتھے اساں آئے آں، اتھے برف پینی پئی ہے۔ چادراں شادراں اساں کنی تے آئے آں اتھوں۔ فیر وی راجہ صاحب بیمار ہوئی گئے سے۔ اوہ سفر سارا یادگار سفر سی، جدھر مرضی جان، اوہ نہیں بھلنا ہے۔ اوہ نہیں بھلنا۔ تو باقی جیہڑے معاملات لگے رہنے سن، سکوٹاں وٹانے شنے نے، اوہ تو لگی ہونے سن۔ ہاں، نہیں، یاداں بڑیاں ہیں، الحمدللہ، شکر اللہ نا کہ سیو ہی ہیں ساڑے کول ساریاں۔ نشانی وی ہے، میں کہندی۔ ہاں، ایہہ بھلی نہ سکنا تساں مکی۔ باقی الحمدللہ سیو ہے نا ساڑے سفر، سارے سیو ہے، ویڈیو وغیرہ ساریاں آئیاں۔ جدوں کدوں یاد اچھی تے اک دوئے نی ویڈیو تکی کنیا کرساں۔ تاں انشاءاللہ اسے طرح، مطلب، یاداں جیہڑیاں ہن جی ساڑیاں تازہ رہسن کہ ساڑیاں یاداں جیہڑیاں ہن، اوہ یوٹیوب پر وی سیو آں۔ تاں باقی انشاءاللہ ساڑا جیہڑا ہے نا، رابطہ وی آپس وچ رہسی ہے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ بس ٹائم ایسا ہونا کہ تساں جانے ہو یو کے والا، اتھے پاکستان نا جیہڑا ہونا ہے نمبر، اوہ اساں چینج کری اوڑنا ہے۔ چینج کرسو یا اتھے نا کوئی؟ نہ، نہ، ایہہ نمبر تاں اوبویسلی ہن ہے وی پبلک نمبر ہے، ساریاں کول آیا تے ایہہ نمبر نہ چینج کرنا۔ انگلینڈ والا تاں کنساں ہی کنساں، ظاہر اوہ کننا ہی پیسی نا، ایہہ نمبر رہسی ہے، ایہہ واٹس ایپ پر رہسی ہے، ہاں۔ ویسے واٹس ایپ ڈیلیٹ وی ہوئی گئی، تے اتھا میں سم وائز کوڈ منگائی کنساں۔ ساڑے واٹس ایپ میسج کرو، صرف میسج ہی جانے، کال تاں نارمل وی کوئی نی جانی، تاں دوئی کوئی نی جانی۔ کیا کیتا ہونا، بند کیتے ہوئے؟ کال آپشن، اصل بہت زیادہ بندے کال کرنے تو بلاک کری ہونی ہے، بندہ ٹھیک نہیں ہے، اس کی لوگ پتہ نہیں۔ اس نے اوورآل تو سارے ہی آئے گئے، دوست وی آئے گئے، سارے وی کال کرن لگنی ہے۔ نہ، ہن ماڑا انشاءاللہ نمبر جیہڑا نی، فیملی نمبر اسی نا، اوہ دیساں تساں کی انشاءاللہ۔ چلو جی، اللہ بہتر کرسی، تے اساں دعا کرنے آں، اللہ تعالیٰ تساں کی کامیابیاں دے، تے تساں جو سفر ہے جی، اوہ خیر خیریت نال۔ آمین، آمین، آمین۔ نہ، نہ، انشاءاللہ اجا اچھنا ہے تساں، اجا تے بس اجا تے اتھے ہی ہیں، مبارک دینے آئے ہو نا۔ تے ماشاءاللہ رستہ تے بڑا باقی سچے یاد آیا، ایہہ تاں چیز اتھے ہی رہی گئی ہے۔ اج بارش سی ہے، تے صبح ٹائم وی سی ہے، تے دریا جان نہیں ہویا۔ تاں میں آخیا چلو اتھے ہی خادم آباد اپنے شہر۔ جی دسو مکی، تساں اتھے اچھی کنفرم کرایا سا نا واقعی ویزا ہوئی گیا؟ ایہہ تساں پتہ سی کہ ویزا ہوئی گیا، تاں آندے نے تساں یار۔ اس طرح ہن مکی سمجھ نہیں لگی ایہہ وچ کیا ہویا۔ میں تاں ویسے تساں میسج ہی بھیجیا سی کہ تساں بویا سی کہ ویزا آئی گیا۔ اچھا، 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 اچھا۔ تے میں آخیا چلو کچھ کنی جلنے آں۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ ویسے وی آنے کسے نے گھر جاؤ، خالی ہتھ نہ جاؤ۔ ہاں، ہاں، ایہہ تاں گل۔ اس حوالے چ وی آئی جاسی ہے، دو سسٹم چاہیے۔ باقی ہن ذرا منہ مٹھا کراں، صبر کراں کہ لینا کراں۔ نہیں۔ تو فائنلی مٹھائی شٹھائی وی آئی گئی ہے جی۔ تے اساں اسی تھوڑا آرام نال کھولیا سی۔ اس نیاں ایہہ سیلاں آئیاں، کھلیاں کوئی نہ، اساں تھوڑا زور زیادہ لگی گیا تے ڈبے نی حالت اساں کوئی کری گیا۔ اوہو، پٹن گیا۔ ایہہ سمجھ، پہلے تساں کھوالسو یا میں کھوالاں؟ نہیں۔ نہ، نہ، پہلے میں کھوالاں۔ اچھا، میں کھوالی۔ نہ، نہ، میں کھوالاں۔ تساں کھوالی۔ اچھا۔ کیا کھانا پسند کرسو؟ کالا جامن لوڑا ہے۔ کالا جامن کوئی دسنا نہیں۔ آیا، آیا، اوہ چکا چنے پر پیا ہویا۔ اگے ہی پیا ہویا، ہتھ بڑا وچ، ہتھ ماڑے بڑے۔ اور آ تو ڈبہ ہور قانون نے ہتھ بڑے۔ ہاں۔ ڈبہ ہور پھاڑی گیا، خیر ہے۔ نہ، نہ، پھاڑنے نہ تاں۔ آ سب تے ہی کم ہو گیا۔ ایہہ نہیں گسا ہے۔ نکا ہے؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ نہیں، ٹھیک ہے، کوئی ایہہ نہیں۔ پورا ایہہ کیا کھانا ویسے؟ ادھا، ادھا، ادھا۔ ادھا نہیں، پورا، شادی والا سسٹم۔ صبح صبح نا ٹائم ہے، انہاں نا کم خراب ہویا ہویا ہے۔ ناشتہ ہن کرسو؟ ناشتہ کرساں۔ دیہاڑی نے 12 ہوئی گیا، یا ناشتہ کرسو؟ ایہہ ناشتہ کرساں۔ ہاں۔ انگلینڈ کیا ٹائم ہویا؟ انگلینڈ ٹائم کیا ہویا؟ اے انگلینڈ تے نہیں بیٹھے، پاکستان بیٹھے دے نے۔ چلنے انگلینڈ نے ٹائم ہے ورے نا۔ چلو جی۔ اچھا رانا تو ہاں۔ میں تاں برفی کھانا ہونا ہے۔ کوئی نہیں، میں کھواساں، لڈو کھا لو نا۔ آنے جیڑا اثرات ہونے نا، پئی جانا دے، جوٹھا کھاؤ دے۔ بسم اللہ۔ جراثیم نہیں لگاں گے؟ نہ، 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 جراثیم۔ ایہہ جراثیم کم کرنے والا سب۔ نہ، نہ، اک واری فیر مبارک دے نا۔ خیر مبارک۔ ویسے انہاں نی جڑی مبارک ہونی نا، مٹھائی کھانے سے بعد ہونی ہے۔ نہ، چلی جانی ہے، پاکستان ہے ایہہ۔ بس پیار محبت ہونا، بانا نہیں برفی ہونا۔ کھائی کہ نہ ہن؟ ہن تساں کھائی کہ نہ ہن، ایہہ وی تساں نی ہے ساری۔ سب تو کون کھانا نہ، نہ، اوہ میں کھانا، اوہ نہ کھانا۔ کیاں؟ بس، بس، تو میں کھا لی ہوڑی نہ۔ چلو جی، ہن مٹھائی شئی کھانے آں، تے اسی ملنے آں بریک تو بعد۔ مٹھائی شئی کھادی جی، تے کافی اچھی لگی ہے۔ اے مٹھائی جڑی ایسے ہیں جی، او نفیس نی ہے؟ سماہنی والے، سماہنی والے۔ سماہنی۔ او میرپور گئے سن، میرپور والی مٹھائیاں لوا۔ او اس ٹائم نہیں یاد رہیا نا، میرپور وچ انشاءاللہ فیر جاساں۔ میرپور والے نہیں، اپنی اتھا مٹھیائی، مٹھیائی ہی ہونی ہے ویسے۔ مٹھا مٹھا ہی ہونا۔ مٹھا مٹھا ہی ہونا۔ تے چینی نہ تے چاہے مٹھائی۔ ہاں، انہاں نہ چینی نہ کھوانے، مٹھیائی کھواساں۔ باقی ہور سناؤ؟ الحمدللہ، الحمدللہ۔ ذرا سا ہن انگلینڈ جائی رہے ہو۔ انگلینڈ کیڑے شہر جائی رہے ہو؟ انگلینڈ راجہ صاحب میں لندن وچ وی جاساں، بریڈفورڈ وچ وی جاساں یا، لیڈ وچ وی جاساں یا، مانچسٹر وچ وی جاساں یا، برمنگھم وچ وی جاساں یا، لوٹن وچ وی جاساں یا۔ رہائش کیڑی جا رکھسو؟ اچھا، رہائش۔ میں آنے کیڑی کیڑی ہر جگہ پر۔ کیڑی کیڑی جا جاسو؟ انشاءاللہ ساری جگہ رہائش رکھساں یا۔ ایہہ تے ہن انشاءاللہ جس ویلے جاساں تے پتہ لگسی نا رہائش کتھے رکھساں یا۔ عوام کیڑی جا اچھسی استقبال کرنے واسطے؟ استقبال کرنے واسطے جتھا جتھا میکی لبسی، میکی اتھا اتھا استقبال کرے ماڑا۔ نہ، ایئرپورٹ پر ایسی نا، عوام پچھنا چاہنی سو، کیڑی جا سو اس وقت اسی ملساں۔ اچھا، ایئرپورٹ، ایئرپورٹ میں برمنگھم سے نکلساں۔ برمنگھم سے نکلسو؟ ہاں، ہاں۔ تے کیڑی ڈیٹا نکلسو؟ ڈیٹ اجے اساں بھائیا اجے کونی فکس ہے کیونکہ اجے اس واسطے ہک ویڈیو ماں نے بنانی پیسی ہے۔ ہاں، اس نے واسطے فیر اچھنا پیسی کیونکہ اجے تے ٹکٹ چایا ہن مسے مسے ٹھا لیا، ماڑے مطلب پاسپورٹ چایا، مسے مسے میکی ٹھا لیا۔ تے ہن اوبویسلی ٹکٹ تے ہوسی تے فیر پتہ لگسی نا کدوں جاساں۔ ہن ماڑے ساڑیاں جیہڑیاں ویڈیو اچھا کرسن نا، او اس طرح نیاں اچھا کرسن، پاپے کے انگلینڈ کے جانے کے بعد یہ کیا، پاپے کے انگلینڈ کے جانے کے بعد وہ ہوا۔ وہ انگلینڈ جانے کے بعد کیا ہوا؟ تو اچانک ہوا یار۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ ایہہ منصور صاحب ہوراں نا کنٹینٹ ہے۔ چلو، ہن سارا وی ہو جاسی انہاں نال۔ اچانک، ہاں، بھائی اچانک۔ ملی تے چلاساں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ باقی ہن تاں انہاں گڈی چائی کِدی ہے، ہن تاں جدھر مرضی جاؤ۔ ہن تاں ویسے وی اولے پرائی دینے کوئی نی، تاں انہاں نے تے پارٹی اساں ادھاری رکھی ہے، انہاں کو پکی اساں بریانی کھانی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ او بریانی تاں بغیر انہاں چھوڑنا نی ہے۔ او تاں تسی میکی یوٹیوبر مبارکباد دیسن پہلے گڈی نی، تے فیر سارا فیر اگر میں پارٹی مبارک دئی دے نال پارٹی وی کِنساں، پر پارٹی اساں اس طرح نی کرنی، یا تاں کھانا جا دیواراں پر بے تاں مناسب ہے یا بوٹے پر چڑھی دا۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ تے باقی ہن دیسو اجازت، ٹھیک ہے۔ ٹائم کافی ہوئی گیا۔ Thank you so much. تے فیر انشاءاللہ ملساں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، اللہ خیر کرے، ضرور، ٹھیک ہے، ضرور اچھنا یا۔ ہن ذرا اساں اتھے ہی آں۔ گانے نی شوٹنگ وچ لازمی اچھنا ہے اتھے۔ اساں رکھسو؟ رکھساں نا بھائیا، سارے دوستاں سارے کی رکھساں اسے۔ اگے کافی مشہور ہوئی گیا ساڑا نام۔ نہ، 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 نہ۔ کمنٹری تساں نی بہت مشہور ہے۔ کوئی سی پٹولا شٹولا وی نی ہوندا۔ نہ، نہ، کچھ وی نی، کچھ وی نی۔ اوہ سمپل ہے۔ توں سمپل، اپنے دوست سارے۔ فیر ٹھیک ہے، میں وی پٹولا نہ گیا نال، زیادہ وائرل ہو جانا۔ نہ، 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 پٹولا شٹولا کوئی نی آ۔ چلو، ایہہ چنگا ہے، کیا انہاں کی تھوڑی ہدایت آئی۔ ہاں۔